Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akken i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem le gratin n batenǧal. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimut-d yid-i. Ad ken-id-smektiɣ, win ur abonné ara ad yabonné ɣer la chaîne, ad ipartaji mes vidéos, ad twalin aṭas n lɣaci. Ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef lpartaj-nwen, ɣef les commentaires-nwen. Hatay dagini amek i tettwalim, ṭṭfeɣ-d batenǧal-inu, ssardeɣ-t, sefḍeɣ-t, kkseɣ-as akk aman-nni, dagi ad t-gezmeɣ s teɣzi, akkagini d les tranches akken i tettwalim, ur ttuzurent, ur tterqiqit, lliɣ ceɛleɣ-as i lfur ad yeḥmu, ṭṭfeɣ-d aga plaṭu-inu, xedmeɣ-as le papier cuisson, neɣ xedmemt-as ciṭuḥ n zzit i uplaṭu-nkent ma ur tesɛamt ara le papier cuisson, ad d-tɛeddimt ad tdehnemt akk akkagini les tranches-agi n batenǧal. Hatay ad tdehnemt irkelli, ad tent-terremt ar lfur. Akken i ciṭuḥ, ad tent-tqelbemt, ad tekksemt lplaṭu-nni-nkent, diɣen ad tqelbemt batenǧal-nni, ad tkemmlemt diɣen ad d-yeww. Dagi ṭṭfeɣ lbaṭaṭa, qecreɣ-tt, ad ɛeddiɣ ad tt-id-qluɣ, gezmeɣ-tt akkagi d timdewwrin. Hatay dagi ad nɛeddi, ṭṭfeɣ-d lmeqli, xemmeɣ ciṭuḥ n zzit, dagi nniɣ rniɣ-as lebṣel, ad qluɣ lebṣel, xemmeɣ snat tbeṣlin. Tilemmasin. Atay ad ɛeddiɣ ad qelluɣ s leɛqel, s leɛqel. Dagi ṭṭfeɣ-d tifelfelt tazeggaɣt n ṭerci, mačči d aqerḥan. Atay dagi ad t-gezmeɣ irkelli akk d amecṭuḥ. Atay, ama d tazegzawt, ama d tifelfelt tazeggaɣt, ayen i kent-iwejden deg uxxam. Hatay dagi ad t-gezmeɣ akkagini d arqaq, i wakken ur yettɛeṭṭil ara, ur yettewwa ara. Dagini d aftus-nni-inu yerɣan. Ad ken-id-iniɣ ṣaḥit ɣef mi d-testeqsam fell-i. Dagini twalam-tt i la vidéo-nni mi d-xedmeɣ meskučču. D'ailleurs, llant tid i yi-d-iceyyɛen message, nnant-iyi-d ma ça va, nwala aftus-im yerɣa. Ih, rɣiɣ s waman, s waman yeḥman. Aman yeḥman s wacu i yerɣa ufus-iw, atan ça va. Lḥemdullah, atan yeḥla, mazal-d ciṭuḥ, mais ça va. Dagini, armi qliɣ ifelfel-nni akked mliḥ d lebṣel-nni, rniɣ-as dagini aksum yeẓdan, la viande hachée, armi diɣen yeqla daɣen bien. Dagi rniɣ-as akken i waḥed snat ar tlata tfednin n ticcert. Akken i tettwalim, rrapiɣ-tt d taneggarut, i wakken ur ɣ-treqq ara. Hatay dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. C'est très important ad teqlumt mliḥ, lebṣel-nni, ifelfel-nni, rkul akk ad yeqlu bac ad d-ifk lgu. Dagi rniɣ-as la purée de tomate, neɣ rrapimt-as snat ar tlata tḥebbuyin n ṭumaṭic. Dagi rniɣ-as taɣenǧawt-nni n lqahwa n sskeṛ bac ad tekkes l'acidité-nni n ṭumaṭic. Dagi rniɣ-as les herbes de Provence. Ad t-neqlu akka ciṭuḥ, ad s-nernu ciṭuḥ n waman, ad t-neǧǧ akkagini ad yernu ad yeww ciṭuḥ weksum-nni. Hatay, ad t-neǧǧ akkagini ad yeww ciṭuḥ. Ad s-neǧǧ ciṭuḥ la sauce. Hatay dagi mi yewwa, ad s-nessexsi. Hatay dagi ad nexdem la sauce béchamel, ṭṭfeɣ-d à peu près 50 grammes n wudi. Ad t-id-tessefsimt akkagi i lmeqli, ad s-ternumt 50 grammes n lfarina. Hatay. Ad terwimt alamma tewwa lfarina-nni, ilaq ad tewwa lfarina-nni. Dagi ur tesmarimt ara ɣef tikkelt ayefki, smiremt ciṭuḥ alamma i d-tefsi lfarina-nni. Hatay. Xaṭer ma tesmaremt-as ɣef tikkelt ayefki-nni, y a après ad teqqim akkenni d tiɛeqqayin ur tfetti ara lfarina-nni. Mi ara s-txedmemt ciṭuḥ, ad terwimt, ad terwimt, ad s-ternumt ciṭuḥ kan akken i kan, alamma twalamt dayen lfarina-nni tefsi, après ad tesmiremt ayefki-nni ɣef tikkelt. Hatay ad terwimt irkelli ukkenni ur tettezri ara lfarina-nni. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan, noix de muscade. Hatay ad s-rnuɣ diɣen ciṭuḥ. Dagi ad nerwi alamma i tewwa, ad twalimt zuret-d la sauce-nni. Dagi ilaq ad tergwimt, ur tt-tettaǧǧamt ara ad truḥemt ad txedmemt ayen nniḍen. Aftus-nkent ur iḥebbes ara. Ad irgwi, xaṭer mulac ad kent-id-tciḍ. Ma tuzur akken i la sauce-nni, tettciḍ-id i ukessar. Dagi ad ṭṭfeɣ plaṭu-inu n lfur, hatay akken i tettwalim batenǧal-nni. Ur yesɛi ara zzit, axir akkagini ad t-id-txedmemt i lfur, wala ad t-id-txedmemt i zzit, ad yeswa aṭas n zzit. Ur yelha ara i la santé, zeɛma, de temps en temps, d ṣṣeḥ, batenǧal yelha ma ad t-id-teqlumt akken i zzit, le goût, d ṣṣeḥ, c'est mieux. Mais ɣef la santé, axir akkagini ad t-id-tesɛeddimt i lfur. Ur yesɛi ara zzit, ur yeswi ara zzit. Dagi ṭṭfeɣ-d la sauce-nni xedmeɣ s la viande hachée-nni, rniɣ-tt akkagini sufella n patenǧal-nni. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ ciṭuḥ le fromage râpé neɣ mozzarella, ayen i tesɛamt. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ ciṭuḥ les frites-nni i d-nniɣ nesseww-itt-id. Dagi mi sserseɣ akk lbaṭaṭa-nni arkul akken i tettwalim. Hatay, ad s-rnuɣ sufella la sauce-nni i d-nexdem, béchamel. Ad s-nernu patenǧal kif kif. Hatay, yetteffeɣ-d d aẓidan. Mi s-txemmemt akkagi patenǧal-nni, après ad s-ternumt la viande hachée, akkenni alamma tfukkemt irkelli les frites-nni akked patenǧal, la viande hachée. Hatay dagini, ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ irkelli patenǧal-nni, ad s-rnuɣ la viande hachée-nni i d-nexdem. Hatay. S lxeḍra, yesɛa aksum, yesɛa kullec. Dagi ad s-rnuɣ le fromage râpé. Ad s-rnuɣ sufella daɣni lbaṭaṭa-nni i d-iqqimen. Atay, alamma tfukkemt akk lbaṭaṭa-nni d patenǧal-nni, lliɣ ceɛleɣ-as déjà i lfur ad yeḥmu à 200 degrés, akkenni. Dagi à la fin ad s-rnuɣ la sauce béchamel-nni, sufella lbaṭaṭa-nni. Atay yetteffeɣ-d d aẓidan, nekkini xedmeɣ snat n patenǧal. À la fin ad s-rnuɣ ciṭuḥ le fromage. Ad terremt ar lfur ad d-yeww. Atay mi twalamt sufella d azeggaɣ, dayen kksemt-tt-id. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.